Ena lapu chi janyu khege asuli ni etani chi Idu Mishmi aho la kiji darga lombo. Parliament me kanun achu me ajitela chi Supreme Court me prampa athu chuwe achu. Khaji o President ne Governor lapra ge kanun achu jone a imu me kaji e puwe nga puwe lawe Supreme Court atocha power khagada ne baha Supreme Court machi judge shagba Justice Chelameswar me DMK Rajya Sabha member N R Elango chi a Rakesh Ranganathan ala ini enaga ma chichai pa maho lai bada ahoga. India ma kanun achu khagaba inhu ma nuba ma la tachigane buniniga Rakesh Endowment Lecture akhaga ma Justice Chelameswar me chichai pa maho aili lagachi. Amuhe ho Tamil Nadu Assembly me pass la bill Tamil Nadu Governor me inuga bushi aite pahone President ga hati gane ukho aite ga bachi po Supreme Court me case aruga ne Governor me ela koko maho bill me prampa aidone President me ela kaso koko maho ai lati jina lati ga bachi. Supreme Court me ai lati ga jibuda ne Vice President Jagdeep Dhankhar done BJP leader Nishikant Dubey me elaga ne Supreme Court to ne kanun achu machi Article 142 lahai ga bapa ho ne Justice Chelameswar me ai lagachi. Arunachal Pradesh ma achambaya ga ilikhi ga bane khoga adungi elende. Ajiga ma buniniga Lower Dibang Valley District Roing mane 16 kilometer malo Abali atiko chi Mount Everest ayandi pu shute ga kapenu ngunu Muri Linggi he ilikhi chipo khoga benen ita mi tolai ga asunu me age me ote bada ahoga. Yakenyu puchi akho toba eba minge he. Yu tando braya pa Assam Dibrugarh machi private tamako ge machi ICU ma akha gene etani amaga uchima laga. Ali adungi ajamba pa itami tome Roing SP office ma ine nuya rohito bada ahoga maho a jagre license he police me rute aidone BNS achu machi 109 done 2 section aidone Arms Act achu machi section 27 koko mane Roing police station ma case ajitega bada ahoga. Etani Civil Services Day ini enaga machini atikachi government ajalambu me ngi pinga ipra igai bana khujita ne President Droupadi Murmu me la hegane atikachi development jo me done atikachi imu aro ge bane government me policy achu ajiteo ma civil servant ajalambu me tando aroga da lagachi. Prime Minister Narendra Modi me bu ali la hegane civil service ajalambu go aroga gane government me jola koji ya ayu alambo apite alambo yako lambo done kisa nga thembo lambo gebane program done policy ayo chipo joga jida lagachi. Prime Minister me acha ko behe ona me Delhi mane purhulu lina ba Civil Services Day ini enaga machi jaba maho la bada ahoga. Longding atiko baha army ma i maho si bapa Shaurya Chakra haga ba Lance Naik Agoi Wangsa walama war memorial ajitega bachi Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me buni online mane ayo paha bada ahoga. Achi ya shomai Koiman Wangsa he Arunachal Pradesh government me pra atitega wada ne Governor me laga maho Agriculture Minister Gabriel D Wangsu, Longding MLA Thangwang Wangham, Pongchau MLA Honchun Ngandam, Assam Rifles IG North done baha army ma jogaru me aya kwanbo ukhome aya pro ma kiga bada la hoga. Buddha dharma done aya tati kachi culture ya chuchi po ona Namsai atiko ne international conclave akha pagamba Deputy Chief Minister Chowna Mein me aya paha bada la hoga. International Buddhist Confederation me Union Culture Ministry go aroga gane ona conference akha pagamba machi eya ka atika ma Buddhism me kachi droga thopu chi po chicha pagamba maho anaya he. Namsai machi Golden Pagoda mane yata tata atikai mama kho no anga pra akhaw chipo khungai bo da la hoga. Cambodia, Myanmar, Thailand done Bhutan machi Buddhist monk alambo e done scholar ajo thuya alambo me ani niga bane akhaga a conference ma imbega muda la hoga. Union DoNER Ministry me ahono ta tikachi state alambo go aroga gane echa tikachi marumbo go ajo thuya me alambo me Indian Space Research Organisation, ISRO ma agu tegene athu ahitoga no cha aya program koko mane Arunachal Pradesh Itanagar machi Secondary School Education Directorate me ajo thuya 13 buni ISRO ma ahichiga ba Education Department machi Joint Director Namgyal Angmo me asalai kegene ahabada ahoga. Ayumurga drug ame ashu kani mane Naharlagun SP Mihin Gambo koko khajiga Nirjuli Police Station ne Papu Hills Police Station machi me imu kaso rote gane 51 gram ayumurga drug rote gala da la hoga. Iho he NDPS Act achu koko mane case ajite gane thona angaga bada la hoga. Lower Dibang Valley District Roing machi Kendriya Vidyalaya mane World Book Day ini enaga eto ne ajopo ekega jiga Rajiv Gandhi University AITS Professor Simon John me aya paha bada la hoga. Dibang Youth Library ne Tezu machi Bamboosa Library ne aroga gane ajopo ekega ma DIY ajopo NBT done ikisa ajopo tando ekega muda la hoga. Arunachal Pradesh machi West Kameng, Kamle, Pakke Kessang, Papum Pare, Leparada, East Siang, Lower Dibang Valley, Anjaw, Lohit, Changlang done Longding District machi atika brage ma abunya na arunya maya done abulu chembrambo ayo sada ne India Meteorological Department IMD machi me la hoga ne Arunachal Pradesh machi atika brage ma echala puchi janyu ini machi ne janyu ipi machi nilba pea ayo sada la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho ali ma o dobane ene athuya keba jipejiga ba.